Nyewo, cerita dulu bae kan, nyewo. Kan berarti lagi bahwa HP-nya hilang. Nah, itulah pas malem aku tuh, ya sudah, aku ngerai laporan. Aku tunggu dak katek sehari dua hari dak balek-balek kan. Nah, Telegram. Ndak, duduk, duduk. Iya, mak itulah budak. Ya. Mbak, bisa diceritakan, Mbak, awal mula suami kita dapat orderan di luar online itu, Mbak? Kalau untuk dio dapet orderan tuh dari siapo, aku dak tahu. Aku dak tahu itu penumpangnyo dari mano, terus uwongnyo berapo. Aku cuman tahu dio nganter uwong bae ke arah Sungai Lilin. Nah, itu terakhir kontak dengan aku tanggal 23, itu pun dio ngabari HP-nyo hilang. Nah, jadi aku dak katek kontak lagi samo dio setelah tanggal 23 itu. Nah, setelah itu kan aku cuman berharap, ya dio balek, balek kan paling nganter wong, karena dio tuh janji dengan aku tanggal 23 malem tuh lah nyampe Palembang lagi. Nah, rupanya dak balek-balek kan, kutunggu, kutunggu, malem Minggu tuh, dio lah yang ada orang itu ngechat aku di Telegram, make HP laki aku itu, bahwa dia yang nemui HP-nyo, tapi di rumah makan Sungai Lilin omongannya. Sedangkan awalnya ngomongnya kan di pom bensin Betung, jadi dak sinkron. Aku lah kasih tahu kan, minta etika baiknya. Biar aku dak perlu ngelapor-ngelapor cak ini, cak itu nah. Tapi dak katek etika baiknya, akhirnya kemarin sore aku ngelapor sudah ke Tabes untuk orang hilang, dan juga karena dia bawa mobil juga jadi dua kali lapor. Sebelumnya, Bu, apa ada permasalahan? Dak, kalau untuk dengan keluargo, dengan aku jugo dak katik bebala-bebala, apo ya, masalah, apo cekcok, dak ado. Soalnyo aku jugo baru sudah lahiran kan, aman-aman bae, dak katik. Tapi kalau untuk dengan kawannyo, atau entah di masalah pribadi, dio dak cerito. Kalaupun cerito itu tuh biasanya masalahnya lah kelar, baru dia cerito dengan aku kayak itu nah. Jadi sudah berapa lama, Yuk, suami kalau kita pergi dak ini? Baliknyo dari tanggal 19, berarti lah 11 hari. Kalau putus kontaknyo dari tanggal 23. 23 kemarin, ya? Iya. 23 Minggu kemarin, ya? Maret. Jadi lah seminggu. Kiro-kiro ado yang kito curigain dak, Yuk? Atau cak mano? Ndak tahu yo, karno nak nyurigai siapo cak itu nah. Cuman yo, dak katek kabar, dak biso aku. Pokoknyo aku tuh kemarin ngapo, misalnya ditanyo, "Kok lah 6 hari, lah seminggu baru ngelapor, lah lamo nian," kan. Karena itu tuh pilihan terakhir aku, karena aku dak tahu lagi nak ngapoi. Nak nyari laki aku ke mana, cak itu nah. Ya, kalau memang dia ketemunya sehat, selamat, cak mano men dia, nauzubillah min dzalik, tidak sehat, nah, cak itu nah. Jadi itulah. Harapan kita kayak mana nih, Mbak? Dengan pihak kepolisian sama kalau teman-teman pihak di kepolisian Ya, di, aduh. Yo, pengennyo secepetnyo ditemui, cak itu nah. Terimo kasih jugo lah, biso bener-bener sigap kayak itu nah. Dah, posisinyo aku tuh baru nyebari kemarin malem jam 10. Nah, sedangkan pagi ini lah sudah banyak nian. Aku mokasih banyak nian. Apapun terjadi dengan laki aku, aku juga yo terima ikhlas apapun yang terjadi, cak itu nah. Yang penting aku ketemu dengan dia dulu. Terserah, terserah nak dia ada masalah, nak dia dak katek masalah, nak dia, nauzubillah, misalnya saking lah jadi mayit, cak itu nah, ya. Aku terimo, cak itu nah, tapi temuke be. Sudah berapa lama nih, Mbak, jadi takso? Kalau taksi online dari 2019. 2019. Iya, ya. Selama itu ada laporan juga cak ini atau tidak? Tidak. Walaupun dio kadang dak balik, misalnya ngalong, kato wong tuh, itu tetep dio WA, video call. Yang pasti video call anaknyo, kan dio ado anaknyo. Ado anak cewek. Selalu memberi kabar. Iya, selalu, dak pernah lost contact nian kayak ini nah. Walaupun misal lagi marah, diblokir, paling sejam dua jam dibukanyo lagi, cak itu nah. Cuman pas dio lagi marah be. Yuk, kito kenal dak dengan yang mesen tuh? Atau kito denger telepon yang nelpon suami kito pas sebelum dio berangkat itu? Tidak. Tidak denger, ye? Posisi dio waktu itu ngasih tahu dak yang mesen itu di mano, ye, minta jemput di mano? Idak, itulah aku dak tahu. Biasanya tuh dia tuh ngasih tahu, "Dek, nyemputnya misal di Kertapati, arahnya tujuan ke mana." Ini idak, idak nian dia. Idak nian, ya? Cuman dia cuman ngomong, Kak,